वाह नाना, ले ली तूने मोटरसाइकिल। यो असे नी खुले, असे खुले गेट। अच्छा। अरे जितेन भाई, म्हारे तो या समझ नी आ री कि अपनी बहन का लिए दहेज को सामान कहाँ से लाए यार? अरे अपने यहाँ श्री जी की दुकान है तो सही, ये पे कूलर, फ्रिज, पंखा सब मिल जाएगा, यहाँ से तो ला अपन यार। दहेज को सारो सामान मिल जाएगो कई? मिल जाएगो, चल। चलो चलो, ये तो पैसे ले ला। अरे सेठ जी, हमें दहेज को सारो सामान लेनो है, सारो सामान दिखा दो तम। अरे हाँ हाँ भैया, सारा दहेज को सामान मिल जाएगो, तम तो बताओ कई कई चाहे। अरे सेठ जी, हमें दहेज में फ्रिज चाहे, कूलर चाहे और एलसीडी चाहे, जो जो दहेज में सामान चाहे नी, सब निकाल दो यार। ठीक है भैया, इनांग आओ। अपन पहले बात कर ला कूलर की, क्यों गर्मी में कूलर मिल नी री और अपना पास एक कूलर बची और तमारी यही पसंद करनी पड़ेगी 10 बार। कई सेठ जी, 10 बार पसंद करनी पड़ेगी? कई कूलर होन को कंपनी में काल पड़ गो कई? अरे भैया, काल तो नी पड़ो, पर गर्मी बहुत पड़ री है और अपने पास में यो एक ही कूलर बच्यो है, और तमने एक घंटा में एक मिलियो तो यो बिक जाएगो। अच्छा सेठ जी, तो असी बात है, तो असो करो ना, कूलर के तो कर दो फिक्स, अब है नी एलसीडी बता दो हमारे। अच्छा एलसीडी, ये देखो यहाँ से यहाँ तक लगी पूरी, ये ऊपर 32 इंच की और नीचे 43 इंच की है, कौन सी जमे देख लो तम। क्यों रे, काकी ला? 32 इंच ला कि 43 इंच ला? अरे 32 इंच रख लो छोटी वाली, अपने कहाँ घरे चलानी है, दहेज में ही तो देनी है। अरे वो नानी दे दांगा नी, तो गांव में नाम धरेगा लोग होन। भैया, तम तो यार 43 इंच पैक कर दो। 43 इंच पैक कर दे। ठीक है भैया, और बताओ। और तम सोफा सेट बता दो यार। अच्छा सोफा सेट, चलो अंदर रखे एक से एक। आ जाओ। कई यार भैया, तमने इतना महंगा सोफा सेट पसंद करिया यार। अरे तो दादा, कई करा, महंगा लेना पड़ेगा, जैसे कई है नी तो गांव में नाम धरेगा लोग होन। हाओ, वो ले लो कई बचे जो। और फ्रिज और देख ला भैया, फ्रिज और बता दो। अच्छा भैया, फ्रिज ये देखो, एक दो तीन, ये कम रेंज की है, और इधर आ जाओ, ये एलजी की है, 14,000 की है, देख लो कौन सी जमे। अच्छा। 14,000 की एलजी की? अरे भैया, या तो बहुत महंगी हो जाएगी, मैं तो असी कूँ फ्रिज रेन दे सरी अपन। अरे थार से कह दी नी मैंने, फ्रिज तो लांगा, नी तो गांव में लोग होन नाम धरेगा। भैया, तम तो असो करो, लाल वाली पैक कर दो। ठीक है भैया। ठीक है, तो भैया बना दो बिल। म्हारे तो या समझ नी आ री भैया, इतना महंगा महंगा सामान लेके करेगा कई यार, देनो तो अपने दहेज में ही है। अरे भैया, तमे नी पता तमारा भाई इतना महंगा महंगा सामान क्यों ले रिया है? अरे भैया बताओ, क्यों ले रहे इतना महंगा महंगा म्हारा भाई सामान? अरे तमारे नी पता, तमारा घर में नी, उनकी चले, तमारे नी चले। अरे ऐसे कैसे नी चले भैया, म्हारे भी चले म्हारे घर में। अरे तमारी चलती, तमारा केना सामान लेता, उनका केना सामान ले रहे हो तो। अरे भैया, तम फालतू बात मत करो यार, तम तो बिल बनाओ यार। क्यों भैया, बन गो बिल? बस भाई साहब बना दे, थोड़ो बचे। लो भैया, तमारो बिल बना दो, 1,13,000 रुपया को। अरे तू कहाँ आटा बेड़ी आए, काम कोनी करम को केले के लागो यार। अरे भैया, कई बिल बनाओ है इनने 1,13,000 को। अरे बन जान दे यार, अपन इतो बड़ो काम करतो रिया, धरम लगेगो। हाँ, धरम लगेगो, म्हारो मांडो बचियो भी देखा तम कई करो है वो में। अच्छा। अरे भैया, अपन एक काम करा नी, म्हारे असो लग रहा है कि सेठ जी अपने ठग रिया है, अपन दूसरी दुकान पे सामान ले ला नी। अरे चुप रह, अपन पूरा साल इनसे सेल ला तो इनसे ला, बल्ब ला तो इनसे ला, और यो दहेज को सामान दूसरी दुकान पे से लांगा? सामान तो सारो यहीं से लांगा अपन। मैंने की थी, तमारी नी चले। तो सेठ जी, तमारा 1,13,000 रुपया हुआ, तमारे 1,00,000 रुपया अभी दे दांगा और 13,000 रुपया जब सामान लेने आएंगा नी, तब दांगा हम। ठीक है, फिर दे दो पैसा। लो सेठ जी, अब हम सामान कल लेने आएंगा। ठीक है, बिल भी कल ले जाजो। हाओ। बड़ा भैया, तम एक बात बताओ कि घर में म्हारी इतनी सी भी इज्जत नी है कई? अरे है रे, केने कही थी थार से? तमने दहेज को सारो सामान तमारी पसंद से क्यों लियो, म्हारी पसंद से क्यों नी लियो? अरे यार, इमे थारी पसंद, म्हारी पसंद कई है यार, जाओगे तो अपनी बहन का घर ही नी। जाएगो अपनी बहन का घरे, बस तो फिर अपन ने इतो सामान तो लियो ही सरी, दहेज के लिए एक गाड़ी और लांगा। कई गाड़ी? अरे नाना, रेन दे यार, गाड़ी थारा मालम भी है, 70-80 हजार रुपए की पड़ेगी। अरे वा भले 70-80 हजार की पड़े, चाहे 1 लाख की पड़े, अब तो गाड़ी लांगे सरी दहेज के लिए। अरे मान जा नाना, उसे ही पैसा नी है अपना कने, अपन थारा मालम भी 1 लाख रुपया लेके आया था, वो 1 लाख यहाँ दे दिया, अब कहाँ से दांगा उनी गाड़ी का पैसा यार? अरे तम पैसा का टेंशन मत लो, वा तो सब मैं संभाल लूंगा, पर गाड़ी तो अपन लांगे सरी, भले कई भी हो जाए। हाओ दादा, चल जे बे। हाँ, चलो। चलो, चलो, चलो। जितेन भाई, यो है हीरो गाड़ी को शोरूम। अपने पैसे लेनी दहेज की गाड़ी। अरे रेन दे यार नाना, गाड़ी थारा मालम भी है, गाड़ी 70-80 हजार रुपया की आएगी और इतना पैसा है नी अपना कने। अरे यार जितेन भैया, तमसे कह दी नी मैंने, नी लूंगा तमसे पैसा, मैं म्हारा हिसाब से कर लूंगा सब। वो तो म्हारे मालम है नाना, तू पैसा कहाँ से लाएगो, तू गाड़ी लेके ने फाइनेंस करवाएगो नी, पर सुन ले, म्हारा नाम से फाइनेंस मत करवाए, थारे नाम से करवाजे। अरे यार जितेन भैया, फाइनेंस करावे की भी जरूरत नी पड़ेगी, तम तो बस देखे जाओ म्हारो दिमाग, चलो। वाह नाना, ले ली तूने मोटरसाइकिल। यो असे नी खुले, असे खुले गेट। भैया, जय राम जी की। और कई, कसा आया? कसा आया? कई नी यार भैया, हम तो साइकिल लेबा आया यार। अरे भैया, क्यों मजाक करो यार, यहाँ कई साइकिल मिलेगी तमारे? अरे तो सेठ जी, मजाक शुरू केने करी, मैंने कि तमने? यहाँ मोटरसाइकिल का शोरूम पे आया तो मोटरसाइकिल लांगा नी, के साइकिल लांगा कई? अच्छा, हाँ, हाँ, चलो ठीक है, चलो बताओ काकी गाड़ी चाहिए? गाड़ी तो एक नंबर है यार। क्यों सेठ जी, या कित्ता की है गाड़ी और इमें कई कई सिस्टम है? कई सिस्टम? अरे सिस्टम तो इनी गाड़ी में बहुत हैगा, पण पहले इकी प्राइस तो पूछ लो, हो सके तमसे लिवाई नी है। अच्छा सेठ जी, तो बताओ नी कित्ता पैसा की है या? अच्छा कित्ता की है या? तो पहला तम म्हारे या बताओ, तम इके फाइनेंस कराओगा, कैश लोगा? अरे सेठ जी, फाइनेंस नी कराएंगा हम, हम तो कैश रुपया देंगा, तम तो बताओ कित्ता की है या? अच्छा या, या पूरा 1,60,000 की है। अरे बाप रे, 1,60,000 की? अरे भैया, मैं तो असी कूँ थोड़ा बहुत पैसा और मिला के बेन के दहेज में अल्टो गाड़ी दे दां अपन तो। तो कई, कर दां कई फाइनल इके? अरे तम रेन दो सेठ जी, 1,60,000 में तो मांडो हो जाएगो। अरे तू दूसरी गाड़ी देख ले यार। इतनी अच्छी गाड़ी थी, वा नी लेन दी। या बढ़िया गाड़ी। सेठ जी, हाँ। एका कितना पैसा, तम तो या बताओ, या तो फाइनल ही कर दो तम। अच्छा भैया, या पड़ेगी तमारे 80,500 रुपया की। अच्छा सेठ जी, 80,500? अभी तो ये पकड़ो, तमारा 80, ये 1000 और ये 500, हो गया बराबर 80, 1000, 500। 80,500? अबे सालो, मेरे को चूना लगाने आए थे, मैं भी चूना लगाने में तुम्हारा बाप हूँ। नीचे मिलो तुम मेरे को। अरे भैया, मैं तुम्हारा बिल बनाऊँ, तम नीचे मिलो म्हारे हाल में। ठीक, ठीक। चलो, चलो। अरे पानी पिला यार, हाँ, गर्मी पड़ री। अरे भैया, जल्दी आ जाओ यार, गंजर को खड़े में तमारी मोटरसाइकिल लेके। अच्छा। अरे सेठ जी, कहाँ है हमारी मोटरसाइकिल? अरे भैया, तम तीन तीन के दिख नी री, या मोटर, या साइकिल, मोटरसाइकिल। मोटरसाइकिल? अरे सेठ जी, क्यों मजाक कर रिया है यार? अरे तो मजाक शुरू केने करी, ले जाओ बेके। मोटरसाइकिल ले गई। बस, ले ली मोटरसाइकिल, नी चले घर पे।